Mon chien, s'il te plaît. Dans quelques secondes, ma tante ne va pas trouver les mots, ce qui est très, très rare. Dans quelques secondes, je vais leur annoncer que j'ai gagné à Euromillions et que je partage avec eux. Ce vendredi, méga jackpot Euromillions de 130 millions d'euros. Pour un instant gourmand de toute fraîcheur, suivez votre programme avec les comptoirs Sapmer, spécialistes des produits de la mer depuis 1947. Bonjour La Réunion et bienvenue sur Réunion la Première. Moin lé ravi d'akèy azot pou in nouvèl épizod de zot lémisyon de kuizine é de tradisyon rényonèz. É sé isi nou sa fé kui manzé a Sin-Loui, pli présizéman o Gol les Hauts. Nou amenn azot a la rankont de Lilian é sa famiy pou partaz avèk nou zot pasyon pou lagrikiltir péi é lélvaz. É nou sa mèt anlèr nout bann tradisyon kréol avèk la konplisité d'Olivier Modely pou li razout son zoli grin d'sèl. Alor prépar kalou, prépar pilon. É bienvenue dans le Goût Mon Pays. Kalou pilon. Kalou. Kalou pilon. Kalou pilon. Nana moun ? Ah ben, bon ti lodèr kafé par isi. Bonjour, mésyé dam. Bonjour. Bonjour, Olivier. Bonjour, Jackie. Vous allez bien ? Bien instalé, bien. Trankil. Mi lé instalé trankil, bien akéyi, é mi prézant aou Lilian, Marie-Rose é zot fiston Nicolas. Lilian, Marie-Rose é Nicolas, mèrsi d'akèy anou shé zot. Mèrsi. Alor kan nou vien isi, ben, nou vien pou amiz anou, nou vien pou dékouvrir égalman é prépar in meni. Alor, kosa nou sa préparé zordi ? Ben, sé in famiy d'exploitants agricoles, isi, oui, dan zanimo de la ferme. Lilian la prépar in nafèr pou nou, la rézèrv in bèt pou nou la. Ah bon ? Alor, kosa nou nora dan le meni, Lilian ? Ben, nou sa fé in kari la pat sanglié. Kari la pat sanglié. Avèk palmis. Avèk palmis. Palmis la kour an plis. É nou va pi néna dèryèr. Justement, é nou sa, anfin, mi vé dir, nou sa... Oui, ben, i fo... début, anfin, tout, alor, tout le bann étap. Nou fé tout, voilà. Mé zistoman, kan i tié koshon, kan i tié sanglié la, néna tout in panèl de resèt. Oui, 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 nou fé le boudin, nou fé le fromaz de tèt, graton de pan, ke nou nora lokazion de voir talèr. É nou sa réaliz sa ansanm. Graton de pan. Voilà. Le boudin. Fromaz de tèt. Fromaz de tèt. Graton de pan. Graton de pan. É kari la pat. É kari la pat. Kan i di tout lé bon dan le koshon, tout lé bon dan le sanglié osi ? Tout, oui, tout lé bon dan le... Ah bon ? Ouais. Ziska la plim osi, i itiliz ou pa ? Oui, la plim osi. Non, si ? Oui, oui, lontan. Pou ke mèt dan zoriyé ? Non, lontan, té fé pou fé la bros, pou bros le linz. Té bros linz, Marie-Rose, ou rapèl sa, ou ? Non. Bros, non, Nicolas la koni sa. Ankor moin. Ankor moin. Alor donk, si moin la bien konpri, néna plizièr préparasion a fèr. Épi Olivier, ou va razout égalman le grin d'sèl oubien le grin d'sik. Ben oui, parske isi, le produi lé manifik sur l'exploitation. Donk, mi sa itiliz lanana, la banane dan in désèr kroustiyan, trè, trè fruité. É ma vi in zoli zak si le pié laba, ma fé in rougay grin zak pou akonpagn le kari la pat sanglié o palmis. Ben, d'ailleurs, le meni, néna kan mèm pa mal de bèl shoz ke nou sa dékouvrir ansanm. Alor, donk, sak nou va fèr, Olivier, ben, mi propoz aou d'alé avèk Nicolas rékipèr tout sak la bezoin pou le désèr fréshèr. Alon mont amoin in kou, ben, zistoman, le bann sanglié lé isi ? Oui, lé la, oui. Mi lès aou avèk Marie-Rose, avèk Nicolas. Alon mont anou sa, Lilian. Gard koman baz lé plin, mi pé pi siport tousala. La koup i sava débordé, la kord i tat, pi Lilian i soign bèf, mé dan son koin, nou retrouv osi tout sort zanimo ke li soign par pasion. Kout amoin, ousa nou sava ? Mon kozé kréol an danzé, si mi ékout tout bann parol banal. Oté Lilian, ben, i fé lontan ma zamé rant dan in park sanglié. Park koshon, oui, mé sanglié, sanglié, non. Promié foi. Dopi konbien d'tan ou fé sa, ou ? Na plis de 20 an mi fé sanglié, moin. É koman ou la dékouv sanglié, alor ? Bon, an fin d'kont, navé in kou, moin la ashté in morso shé in kamarad konmsa pou manzé. Moin la vi la viann té bon. Oui. Ben, moin la di, moin, si moin, mi sa mèt amoin soigné, an fin d'kont. É pou bann demoun i koné pa, par égzanp, la diférans, parske li resanm in koshon, in koshon la plim noir, oui, oui, mé la diférans ant la viann koshon é la viann sanglié. Si la viann na rien a voir, an fin d'kont, le gra, la tèkstir de la viann, lé pa parèy, le koshon normal, an fin d'kont. Mé ke pa si ou yèm le gra, mé le gra de koshon avèk le gra de sanglié, kan va mèt le gra de sanglié, va anvalé tout de suit, sa va voir. Tout de suit lé... É sé in afèr, lé fasil pou élvé, mé i domann in pé le soin, oui, non, i domann pa le soin, sa. É le sanglié, kosa li manz, li, alor ? Le sanglié, i donn in ti pé de, mi gingn in pé de pin, kamarad konmsa, i donn azot, in pé de légim, le rèstan de légim, tousa, mi mèt dovan, an fin de kont. Koné koman sa li apré ? Oui, sé manz, manz afèr, an fin de kont, oui. Apré, kan li fé kui, li gingn fé tout avèk ? Oui, la préparasyon lé konm in koshon, li fé tout, le koshon, konm di le moun lontan, in koshon, li manz tout. Dan le koshon, tout lé bon, dan le sanglié osi. Le sanglié osi, parèy, tout lé bon dedan. É sa, domin, sa i pas a la kasrol, la, sé lakèl ? Sé sèl-la. Sèl-la, alor. Bon, bin, ékout, ma gard ali in dèrnié foi. Ma souèt ali in bon voyaz. É labataz, koman i pas sa ? Sé ou mèm sa, ti... Si, oui, i travay, i anvoy, i atash ali, apré i amenn laba pou tié, an fin de kont. É kisa la mont aou fé sa ? Bin, moin la apri par moin mèm, an fin de kont. Lavé in zour, in kamarad, li tié koshon. A in moman doné, mi voi li vid in ti pé dolo dan zorèy, tout pou fé kal le koshon, fé pa sa mizèr, mi di, ah non. Bin, in zour, moin lavé in potié, dan le park konmsa, moin, li la fé in kouto, paf, le koshon tonm atèr tout de suit, é la, moin la komans aprann. Ou la trouv le teknik tout de suit ? Tout de suit, moin la trouv. San ke la mont aou ? Oui, san ke la mont. Mé aou mèm, kan ou lété marmay, èske ou té tié koshon tradisyonèlman dan la famiy ? Oui, oui, souvan, pou tout lé fèt, té tié in koshon shé nou, lontan. Bin la, le festin lé pou Kalou Pilon, la, astèr. Ouais, ouais. Gard koman vaz lé plin, mi pé pi siport tousala. La koupi sa va débordé, la kordita pi pou kasé banna. Ziska kan fo Bien, néna torti, néna volay, néna bèf, néna égalman bann sanglié. Ou yèm zanimo, on diré, ouais. Ah, mi yèm sa. Dopi étan ti, moin la touzour yèm sa, mon zanimo, moin. Donk, mé mèm ou soign lé zanimo konmsa la, ou yèm lé zanimo, mé pou tié ali, pou manz ali, le kèr i fé pa mal apré ? Ah, mé sé sir, ah non, sé moin, si mi soign, sé pou manzé, é la poin kèr i fé mal, sa sé in tradisyon konmsa, voilà. É la transmisyon avèk out garson, alor, Nicolas ? Oui. Sé li mèm lé vni dedan, oubien ou mèm, konm ou la di... Non, sé li mèm, an fin de kont, sé li mèm, li voulé dopi étan ti, kan li la parti lékol, li la di, li té pou dir lé profésèr ke li voulé fé konm son papa pli tar, an fin de kont. Dakor. Donk, la bien tonbé, parske li yèm sa, li yèm sa osi zordi. Oui, li yèm sa. Ziska kan fo siporté, fo di amoin ousa nou sava. Néna lo bann zanimo, mé néna osi bann frui dési lèksplwatasyon. La famiy i kiltiv zanana èk banann, é Olivier i sa itiliz sa mèm pou réaliz son désèr. Ou kroi moin na poin lé né dési mon figir. Ouais, ou na lo kou d'min, zanana lé manifik, le kalib lé kosto, hein. Le kalib, ouais, lé pa mal. Li vien ankor pli gro ? Ouais, li vien pli gro, mé la, li lé pa matirité, li lé vèr ankor. La, li lé vèr ankor, ouais. La, li lé vèr, la, ouais, sé zanr konmsa, la, li va rès ankor dé ou troi semèn. Dakor. Sé in variété Victoria. Victoria mèm. Sé le Victoria. Dakor. É alor, nou nora inn pou nout rosèt ? Oui, bin la, zistoman, nou ariv dovan inn la, ke lé pa loin. Ma mèt in gan si ma min parske... Ah oui. Ou voi ke li, an fèt, la, li a matirité, li komans a zonir. Apré, lé pa konpliké, ou... É voilà. Dakor. La, nou néna ankor in ot a koté. Nou la kas ali tout de suit, li parèy, in ti kou sèk. É voilà. Donk, sa vé dir, kan li kas tousèl konmsa, lé bon, li, la, alor ? Kan li kas tousèl konmsa, lé bon, ya. Sra sikré ? Sra sikré. Té koman, plant amoin sik désou. In zour sou baya, mon zanfan, mon ti kok sou ba tapi èk in po mayo. In zour sou baya, mon zanfan, mon ti kok sou ba tapi èk in po mayo. In zour sou baya, mon zanfan, mon ti kok sou ba tapi èk in po mayo. In zour sou baya, mon zanfan, mon ti kok sou ba tapi èk in po mayo. Lèksplwatasyon lé manifik. Li domann in sakré boulo ant lé zanana é lé banann. Ah, sé sir. Kosa nou néna konm sipèrfisi ou an nonb de pié de banann isi, la ? La, an pié de banann, nou néna, té, ouais, ozalantour de 300. Dakor. Ozalantour de 300 pié de banann. Tousa, sé pou le marshé lokal ? Le marshé lokal é in ti pé d'èkspor avèk, an mèm tan. Dakor. Ouais, l'èkspor. É la variété, la, mi voi ke sé banann minyonn, la, ti banann péi. Ti banann péi. Donk, la domann lé si for ke sa pou se produi-la ? Ouais, lé métropolitin lé tré friand de sèt banann-la. Bin, moin, mi trouv aèl bokou pli dous déza. É lé vré ke son parfin lé sibtil, hein. Son parfin lé sibtil. Sé vréman, ouais, sé vréman in variété. Bin, sé pou sa ke moin la voulu planté osi, dayèr, ti voi, lé... Mé zistoman, bin, koman ou gingn la fib de fé tousa ? Èske sé papa la pous aou, oubien sa té de ou mèm, sa ? Non, sa, sé in métié ou fo èt pasioné avan tou. Si ou lé pa pasioné, i marshra pa. Dakor. Ou trouv pa lé zèr, ou na poin de zour pou travay, ou na pa rien, donk... Mé sé pa papa la di, oh, i fo fé sa, sé ou ? Ah, non, pa ditou, o kontrèr, li, si ou vé alé ayèr, li pous aou, mé moin, mi shoizi se métié-la, mi yèm bien la libèrté de mon métié déza. Ah oui. É voilà, koi. Le kad lé manifik. Le kad lé manifik. Solèy i bril, mé pa grav. Solèy... Ouais, oui, i fo de kouraz. Ah, i fo de kouraz, mé nou fé avèk. É moin, mi yèm bien. Mé la, konm ou voi, lé banann lé ankor vréman tann. É moin la koup in ti pé semèn dèrnièr, moin la lès domin la kaz, la fine bien mûrir, nou va sèrv sa pou rosèt. Ah bin, inpékab. Koné domin, bin, sé in bon ti moman bien gourman. Ah oui. É nou, nou na du pin su la plansh. Alon voir tousa. Alon nou préparé. Konm Olivier la di, nou néna bonpé travay dovan nou, mé ma déza fin. Pa zot ? Bin, la, nou sa mont dan le park, nou sa trap le koshon, le tan de, bin, atasé é tou. Amenn la, bin, nou atash la tab la, la tab d'opérasion. É apré, bin, le tan de piké, graté, ramas le san, fé boudin, mèt la tèt o fé pou le fromaz de tèt. É divizé an dé, mèt dan la shanm froid. In dot i di Adan é Èv anvoyé par Bondié. Kan nou mor, ousa nou sava? Koman nou la arivé? Sa nou koné pa. Kan nou mor, ousa nou sava? Sa sé koi sa ? Sé in bout boi koko, sa, ou koi ? Sa sé in bout in flèr égzotik, bin, nou néna la, i sèrv d'ofis de koton de mayi a lépok. Dakor. A lépok, mé la, ou fé koton de mayi. Koi la ? Li sa absorbé, li boush. É la, mi boush le trou, konmsa, mi boush le trou, konmsa le san i rokoul pi é nou i ramas le rès dedan. Mé le shotu, an fin de kont, kan i anlèv lé poil. Lé poil é la ti po, la ti koush de po sipèrfisièl. Koshon lé noir, ke la po, lé poil, mé sinon, tout i vien blan konmsa. Tout i vien blan konmsa, ouais. Mé mi na linprésion le koshon normal lé pli roz, non ? Mé li lé vréman tré blan, an fèt. Oui, la, an fin de kont, la po lé pli blansh. É ou, Thomas, ou la ni an ranfor, la ? Sé out spésialité osi, alor ? Oui, romèt in ti min la-dési. Donn in... Donn in koudmin. Aprann. Ah, ou lé la, in apranti osi, alor. Akoz li lé noir, blan, zone, ou yèm pa li. É ou, Nicolas, dopi marmay, mi sipoz, ou fé sa? Oui, ba, nou lé dedan. Kèl az, promié koshon ou la vi fèr? Ah, uit, 10 an, pétèt mèm avan, ouais. Apré, la mèt la min a la pat dirèk, alor. Voilà, oui. Apré, avan, ou konprené pa vréman. Mé la, ouais, koi, komans konprann. Avan, mon plézir té lash la tèt fé fromaz, moin, sé tou. Sa i mèt si a koté, sété sa. Ou koné le bon zafèr i ariv apré. Voilà, le gouté landmin matin. Sé le méyèr gouté, sa. Sé le méyèr gouté, ah oui. In ti pé piman krazé avèk. La, parske la, in bèt konmsa, 90 kilo. Konbien de tan la, nou sa pran apépré la? Inn èr de tan, apépré. Inn èr de tan. Ouais. Graté, vidé. Oui. Graté, vidé, rouvandé. Le koudmin lé bon. Pèrd pa le tan. Té pa koifèr avan? Oté, bin la, zot i mèt ali an nik, i bri. Ah oui, i fo bien. Parske nou, kom i manz, i manz in afèr bien prop. Bien prop, ouais. Ah oui. É la, avèk gratay, a lépok, i prené le papay, i koup in papay vèr an dé, ouais, i frot dési pou bien tir la kras dési, hein. Pou bien tir la kras dési é tou. Ah bon, lé vréman éfikas? Ah oui. Mé la gratèl i gingn osi, pa kouyon. Le papay i grat. La moun lé sansib, i gingn gratèl la min, mé moin, kom... Ouais, ouais, ouais. Bin, oté Nicolas, mi voi ou lé bien alèz avèk tousa, ou lé pasioné mèm. Lé inportan pou ou zordi de reprodui sé zès-la? Bin, ouais, lé inportan, oui, sé de retransmèt in, mèm pa in savoir-fèr, sé, voilà, sé kom i di, in tradision, koi. Ou la aprann avèk ki? Papa mèm? Avèk papa, ouais. Apré, an regardan avèk papa, oui, voilà. É zordi, bin, la plipar di tan, kan néna inn pou fé ayèr, sé moin sa fé, koi. É papa, ou lé fièr, alor? Garson, ah, sé sir, ba, oté. Lé spé va diré. Omoin lé la mèm, omoin lé la mèm kapitèn. Eh. Oui, pétèt moin la... Eh, néna in pé de moun i di koshon, défoi, néna in gou partikilié, in gou for. La, èske le sanglié, èske li lé parèy, li, se kroizman-la? Ba, néna in gou for, ouais, sé plis, zénéralman, sé plis lé mal ke néna se gou for-la. Mé sé pou sa ke nou, kan lé pti, nou kastr. Pou pa ke se gou for-la, é an mèm tan, i pèrmé de grosir in ti pé pli vit osi. Dakor. Ouais. É la, donk, sé in fémèl, la, zordi, la, nou, la, sé in fémèl zordi, la, nora poin de gou partikilié, an fèt. Nora in gou de viann, tou sinploman. Nora poin de gou, é le sanglié, sak lé myé avèk li, sé le gra, sirtou. Le gra, lé bokou pli fèrm, lé pa répignan, sé in gra ki gingn manzé, ki gingn bien manzé. É donk, si le mal la, le mal lé pa kastré, lé pa, ou pé pa manzé? Voilà. Anfin, sé pa ke ou pé pa manzé, mé néna in gou in pé pli sovaz. Néna dé zan ki va èm se gou sovaz-la, é néna dé zan ki èmra pa. Mé mi voi sa la prèsk fini, kosa i rès anou pou fé apré? Bin la, la proshèn étap, sé de rouvandé. Anlèv le rès de san dedan pou le boudin. Anlèv la tèt, mèt a kuir, komsa nou fé le fromaz dèryèr. É apré, mèt lé dé koté dan la shanm froid. Voilà. Sa la, sé fromaz de tèt. Té, lé paré pou plonzé. La, nou plonz ali. Konbien d'tan li sa va kui ali la? Bin la, nou plonz ali in ti pé d'tan. Fé lo tan de fini avèk lo koshon in pé. Ouais. Apré, nou dézos ali, nou ash, nou asézone, nou mèt o fé, apré, a kui pandan 4 èr. Konmsa ma vi, mon Dieu Seigneur, kan nou lé dan la dans. Bon, Nicolas, la ou sa prépar in spésialité ki pèrd in pé isi, néna ankor kèk sharkitié i fé, ou sa fé le graton de panne. Graton de panne, exactement. Donc la panne, c'est une graisse, c'est ça? C'est en fait, dans le terme, enfin, voilà, aller sur le terme anatomique vraiment, c'est ça qui digère le, enfin, qui fait passer le manger, quoi, manger dans le sang. D'accord. En fait. Voilà. É ouais, li sé in morso vréman, vréman tré aprésiab é tré bon. É sé pou sa ke na poin ta, malérezman. La sé vréman in voil, hein. Voilà, sé vréman in voil. É apré, i fo nou, bin, nou dégras in ti pé é nou anlèv tout sak i glann dedan. Voilà, dé filé mignon. Ah, le méyèr morso la, le pli tann. Sa sé morso de shien. Sé le méyèr morso de koshon. Ah bon. Na sa, apré lé shine. Bon, Nicolas, konm i di, rien ne se perd dans le cochon. Rien ne se perd dans le cochon. La mi oi ou tann anlèv lèstoma, mé égzaktoman, kosa ou sa fé avèk? Bin, lèstoma nou sa nétoiyé, nou dévid, nou vir lanvèr pou bien, vréman bien froté. É apré, sa sra le moul, bin, le moul du fromage de tête. Pèrd pa rien, hein? Voilà. I pèrd pa rien. La nou, bin, nou nétoy ali, apré nou ash la tèt, é nou romèt la tèt dedan, nou koud ali, é sé a kui apré. Mé mi oi ou lé in ékspèr, mé ou la aprann tout sa èk ki? Bin, èk papa, tout sak mi koné sé papa, é apré sé a fors, dakor, tann, voilà, rogardé, rogardé, ou koné, bin, défoi ou sa shé inn, na in idé, na in ti idé, ou sa shé lot, na in idé. É o final, ouais, bin, le gran, i vien d'isi, hein. Tout le pli gran shoz, i vien d'isi, koi. Mé finalman, i fo bokou de konpétans, ant lagrikiltir, lélvaz, é la, sé in métié karéman de sharkitié ou tann fé dovan nou. Ouais, le sharkitié na sa téknik ali, mé ouais, nou, anfin, nou éséy fé de nos moyens, nou, koi. Ah bin, sé in bèl tradision ke de prézèrvé, an tou ka, hein. Ouais. Sa, oui, nou éséy. Tradisionèlman, tradisionèlman, maloya tradisionèlman, konmsa mèm nou yèm maloya tradisionèlman. Ah, tradisionèlman, tradisionèlman, maloya tradisionèlman. Bon, épi shinoi, moin néna in super matérièl la, la, kosa i lé sa? Sa, sé matérièl fé sarsiv. In four shinoi. In four shinoi. Donk la, sé shinoi ki fé in, in shinoi, i fé in sarsiv. In sarsiv o four shinoi. Shinoi. Oté, lé zoli out viann la. Ba, lé bon. Kosa, di amoin in pé le sekré, di amoin la baz, in bon sarsiv. Mèt in pé de siav, in pé de sik, in pé de Ricard, dé ti boushon whisky si la fin. Bin, li la marine plizièr zour, mi sipoz. Dopi mèrkrédi. Dakor, donk konté koi? 3 zour, bon. Fo 3 zour pou mariné? Ouais. Oké. É la, kèl morso ou la shoizi, ou la, pou fé out sarsiv la? Ni pran lé shine, lé shine pork. É le poulé, ni pran lé kuis, lé ansh dézosé. Dakor. É donk, Nicolas, mi oi sa fine komansé le fromage de tête. Le fromage de tête. Donk, la bouyi néna tan, ou vé dir amoin, hein? Voilà, la bouyi néna tan. Avèk lé zos. La nou dézos, nou ash. É apré, bin, nou asézone ali, nou anvoy ali. Ou pé montr amoin koman i ash, ou ash sa finman? Bin, fo ash, voilà, fo ash déza, voilà, ou ash ali an ti lamèl konmsa, asé fine. É apré, ou ropran, parèy. Li lé karéman éminsé, an fin de kont. Voilà, li lé éminsé. Konmsa, apré, tout. Èske ou sa mèt zépis, tout sa, ladan, apré, la? Voilà, la, nou mèt lay, in ti pé de lay, zinzanm, piman, in ti pé de rom, pou agrémanté, é sé tou. Dakor. Sèl, apré, le sèl, le poiv, koi. Dakor. É apré, li lé parti. Dopi le tan mi oi koman la fine fané, lé pié k'in lantonoir, nou lé koman gorjé. Ti pa, ti pa nalé, kèt nou pa nalé, ti pa, ti pa nalé, kèt nou pran kèr de fé. Gard in pé koman lé dir, trouv in morso la tèr, sak i sort an apis, la moné pou fé lafèr. Ti pa, ti pa nalé. Oté, bin, lodèr lé inkroiyab. La, lodèr lay, tout sa, mi oi zot dozaz lé bon, hein. Mèm lodèr piman i ariv ziska moin. Kosa ou sa fé astèr, ou la? La, nou mèt ali dan la pans. Dakor. La pans la été nétoiyé? La pans la été préalableman nétoiyé, lavé. Koman, sé koi la métod pou nétoy la pans? I fo vir ali lanvèr, ouais, é brosé. Apré, i fo nétoy avèk vinèg. Vinèg, sèl, alor. Vinèg, sèl, ou frot ali. Ouais. É apré, néna in ti kras, néna in voil dedan pou tiré. Lo voil lé parfètman blan, prop la. Voilà, lé prop. Lé pré, lé la, alor. Voilà. La, lé ilistré, anik. Inpékab. Anik, sa va. É la, la valèr de la tèt la, i rant ladan la? I rant. Normalman, lé zis. Normalman, lé zis. Ouais. In tèt, in pans, alor. In tèt, in pans, ouais. É la, nou la fé fromaz de tèt avèk, mé sinon, avèk in tèt sanglié oubien in tèt koshon, kosa i fé ansanm? Té, de tout. Ou gingn, kan i fé fimé, ou gingn, ou sinon, dé zot sa, ou fé sivé, ou fé masalé, mèm apré, masalé, pomdetèr, brinzèl. É kosa lé gayar kan i manz in kari la tèt? Moin, la tèt, sak mi préfèr dedan, sé lé zorèy. In ti zo ki, in ti bout kartilaz, an fèt, i krom, sa, sé sa ki, voilà, ki vréman lé pa mal. Mé kan nou rogard konmsa la, néna in pé de gra kan mèm otour, néna la shèr, mé néna lo gra. Ah, la tèt, sé in morso, voilà. La tèt, sé in morso, kan mèm, tout lo bout, lé zoué la-désou, tout sa, lé in pé gra. Lo gra, sé la zélatine. É lo gra, voilà, i vien konm in zélatine. Lo gra, sé la zélatine, an fin de kont. É la, èske li rèpèrd in pé de gra kan li rokui konmsa la? Si, si, oui. I pèrd in pé de gra kan mèm. In pé. Kan ou près ali apré, la, tout i sort. Sé kan ou près ali apré, voilà, li lé déza kolé osi. An mèm tan, lo gra k'néna, li lé... La zélatine, lé fromaz kolé. Bon, lé gars, i fo èt bon koutirié osi, on diré, apré, non? Ouais. Pa konpliké. C'est de la haute couture. Voilà, oui, oui, sé la... Hein? Lé pa bezoin fé d'étid, an fin de kont. C'est pas Vuitton, mais pas loin, tu vois. Donk, la, lé inportan, fé sa. Poukosa i fo bien mar ali, la? Pou pa ki, ben, i défé. I défé, la, ou boush ali. Apré, kan ou près, voilà, ou parl de zafèr, tout la viann i sort dedan, an fin de kont. Oté, pou lé plis k'éfikas. Gard sa koman lé roz. Ah ben, i fo lé bien roz, bon, non? Lé manifik. La, nou néna lo sarsiv pork, lé shine. Bon. Oté, sa i briy, sa lé zoli. É la, nou néna lo poulé, mé ou rokoné ali, sé èk la po zone. Kan mèm, hein. Oblizé mi gout. Fé onèr o travay zordi. Ou lé in shèf shinoi, vréman. Ouais, shèf shinoi. Néna bonpé d'amour ladan, hein. La fé lamour, oui. C'est quoi vous voulez, bébé ? Allez, chinois, allez. Allez, chinois, comprends pas que. Allez, chinois, allez. Lilian, nou lé dan la kour, kosa nou la ni rodé la? Kèr de patat pou mèt dan lo boudin. Alor, kan ou di kèr de patat, sé, la, nou néna lo bann liane dovan nou, oui, mé sé patat i donn patat vréman, sa ? Sé patat, non, sé patat dous, sa, oui. Dakor. É kan ou di lo kèr, alor, koman ou fé ? Voilà, nou koup lo kèr. Ou pran zis lo ti morso dovan ? Oui, lo ti morso anlèr, nou koup. Shoizi lé tèt anlèr, nou mèt dedan. Nou komans par in pé de grès péi déza. Kan ou di la grès péi la, hein, ouais, la grès koshon mèm ? Sé la grès koshon, nou la fé fonn o préalableman, o préalab, kan nou lavé lo tan. Ouais. É apré, ben, nou rosèrv sa toultan, koi. Olié de gaspiy de luil ou de fé koman, sé, ben la, lé péi, sirtou. La, ou la mèt la grès dedan an promié. Voilà. Apré ? Apré, mi fé fonn la grès. Apré, sé zoignon. Mi rousi lé zoignon. Mi mèt lé zépis du boudin, lo pèrsi, zoignon vèr, tousa. É, ben, par la suit, apré, nou mèt lo boudin. Nou rousi bien lé brèd. Oui. É apré, ben, par la suit, sé lo san. É lo san, i ariv kan, alor ? Lo san, kan lé brèd lé bien rousi, tout, nou étinn lo fé, nou sa laba, nou tourn ali, nou mélanz ali avèk, é apré, nou anfil. É apré, la téknik pou la kuison, i fodra pa, konm talèr la, li la di, fo mèt fèy, voilà, fo mèt fèy banane dan lo fon pou pa ke la po du boudin i toush lo fon de la marmit é ki pèt. Ouais, ouais. É apré, fo pa tro fé kui osi, parske si ou tro fé kui, i pèt. La line solèy, pa vréman arié. Moin, si fi, mon zié lé kolé. Piti gramoun la lèv gran matin pou alé rotravay partou dan lo shemin. Alé rotravay partou dan lo shemin. Dan lo sièl, na poin niaz ditou. Sa i vé fé konprann amoin. Si mi mèt pa lonbraz si mon tèt, atansion, loraz, mal de tèt. Atansion, loraz, mal de tèt. Défoi mi domann amoin vréman dan kèl bor moin lé randi. Oté dan proshin kroizé, kèl shemin i fo mi pran ? Kèl shemin i fo mi pran ? Défoi nou asiz dan fénoir. Amoin, ah, zot bann marmit, on diré zoué pa isi, in. Ah. Marmit, na pa marmay lékol, in. Lé gars. Non, mé kan la diné, i fo fé. Ouais. Li invit kan na bonpé d'moun, kamarad. Voilà, kamarad, ouais, kamarad, pli souvan. Ouais. In bon lantouraz, bin, ta dan répa isi, in. Voilà, in bon lantouraz, kamarad. Ah, sa tienbo sa, in. Lékran, té laba pou santé karaoké. Ouais. Lé gars. J'essaye, j'essaye. Sé sa la vi, in. Voilà. Sé sa la vi. Mé sé, kan néna lo manzé, mé néna osi, bin, sèt konvivialité-la, partaz. Sé koté kamarad-la. Kan i travay, i travay, mé apré, bin, i fo profité osi, in. La cuisine réunionnaise, c'est aussi de l'amitié, moin la anvi dir. Exactement. Apèl amoin Louis de Funès, sa parti, in. Ouais. Alé, di sa. ouais. La koup kan la fini, nou koné la fomi sou la tèr. Kan nou atann pa tro pou réfléshi, nout kèr lé pré pou fé la guèr. Nout kèr lé pré pou fé la guèr. Lady, ah, maloya sa. Té, lé gayar, té. Té, mé konmsa la, avèk in gazon de ri. Ouais. In ? In ti morso mori fouri. Mélanz pèrsi, zoignon avèk lo brèd. Brèd patat. Apré, moin, rousi zoignon, la grès péi. Masalé. Té, lé gayar, té. Dan lo sièl, moin la koné pou Pipo, Kristèl, pou moin, épi in vélo. Pou Mikaèl. Pou Mikaèl. Pran ta bouri, akout amoin. É sa, sé koi sa ou mèt dedan, la ? Sa, sé la toush di shèf, piman sèk. Piman sèk. In pé piman sèk, koi. La sali. Koté gramoun. Ou la miks lo san, alor, di kou, Lilian ? Oui, moin la miksé. Poukosa ou la miksé ? Non, moin la di, oh, si ou pa miksé, défoi, kan pou manz lo boudin, i trouv dé boul de san dedan, dan lo boudin, an fin de kont. Oui. Lé pa agréab pou lo... É la, tandi ke lé miksé, i trouv tout lé mélanzé avèk lé zépis, lo san, tout avèk, an fin de kont. Sé bo, la, in. Si zot té voi koman zot lété sexy, zot dé, la. Non, non. Ah, oui, in. Lo papa avèk lo garson, fabrikasion mézon. Boudin, lo métod tradisionèl mèm. Mé li la di amoin si lé zafèr i tourn noir, d'isi moi de févrié, li va gingn larzan, ta gingn ashté ton zoué. Ta gingn ashté ton zoué. Ah. Savana sa. Oh, maloya. Maloya sa. Oui, Savana. Savana sa. Oh, maloya. Maloya sa. Oui, Savana. Avan té la rou èk dé bout d'boi, nou té mèt in ti pé lo dan. Bon, koméla lo tan la shanzé, fodra vann in koson pou nou gingn la moné. Pou nou gingn la moné. La, koman ou koné lé kui, la ? La koulèr oubien ? Le touché. Ah, o touché. Dakor. La, mi mèt in ti kou dolo fré dsi. Pou tir tout lé ti kras dan dolo, an fin de kont. Lé kadok kanèt dan la pousièr, zangi brilé, zandam volèr. Sé papa, momon, éséy fé lo gran, réèl èstèr miwa, konm i mank in afèr. Larzan. Konm i mank in afèr. Larzan. Li la pran pou in résitasion. O Pèr Noèl, papa, zouèt la. Li asiz si péron, li tourn amoin lo do. Pou pa mi oir son ti zié, ke lé ranpli dolo. Ke lé ranpli dolo. D'ailleurs, an plus, lé zafèr lé sho. Li vien sort de marmit. Sa i gout bien, koman i lé sho. Koté lé gayar, lo gou lé bon, in. Lé zafèr lé vréman, an plus, la, li vien, lé ankor sho. Alor la, sak nou fé, sé ke lo fromaz de tèt i kontinié kui, li, la. Oui, oui, li kontinié kui, oui. Donk, la kuison lé asé long. É la proshèn étap, sa va èt koi apré, kan li sra kui ? Bin, mèt sou près. Mèt sou près ? Oui, ziska domin matin, an fin de kont, apré. Konsèrv ali o fré ? Oui. Parèy pou lo boudin ? Oui. Bin, moin lé présé dégust lé zafèr, in. Apré, nou mèt o fré apré, pou domin matin. Ébin, ni artrouv domin matin pou la dégustasion. Pa de problèm. Mèrsi, super, lé gars, ni artrouv sa domin. Alé. Maloya sa. Savana sa. Savana sa. Maloya sa. Donn si wa, si nana. Mi wa li tos pou pli o ankor. Dé bal kado. Anbras kan falé fé léfor. Dé bal kado. An livèrnaz de nivo, i sipoz tir sa po. Tienbo bous pa lo bato. Fo tienbo séktèr, kan i mèt dak, kadak, kada, dak, dak, pou pèrd lèr. Gingalo. Fo tienbo lokèr, kan i mèt kadak, kat, dak, dak, mèm atèr. Lé poto, wé, lé kosto, fé pa lo soso. Mé pito, boton bak soso, fé pa lo soso. Fé pa lo soso, fé pa lo soso. Fé pa lo soso, mé pito boton bak soso. Wi, na pa la pa zordi, ki lanp lanp va zoué. Mèm, mèm pli zèn fé rien, na pi tienbo. Mèm, mèm pli zèn fé rien. Ékout, lé zami, bin, bien travay, in. Lé délisié, in. Alor, Olivier, koman ou trouv lo fromaz de tèt? Franchement, ben là, lé fé de main de maître. Bravo, Lilian, c'est vraiment une réussite. Mèrsi. Zafèr lé fondan, la texture lé parfaite. Le gras lé zis fondan. Le ti bout zorèy ki krok bien. É moin lé vréman étoné par la kantité de piman k'ou la mi dedan. Lé sirtou parfimé. Mé lé pa, voilà, donk razout piman la pat dan nout pin. É bravo pou ti piman. Koné pa, Jackie, koman ou trouv le piman? Ah, lé gayar, super. Non, mé vréman, lé dé i pas bien ansanm, koi. Si in zour moin noré di mi té manz in morso de pin avèk fromaz de tèt sanglié in matin isi, o Gol lé O. Non, mé vréman, lé an pèrd la tèt, in, ziska, in. In? Ou fé sa souvan, ou, Lilian? Si, souvan, mi fé, wé. A kèl frékans, a pé pré? A, déza, toulémoin, in. Wé. Wé. Kamarad i aprési bien, la fami lé kontan, in. A wi. Fé sa, in ti lapéro, konmsa, le matin, avèk dé kamarad, i pas, nou, in ti gouté. Voilà. Pran lapéro bonèr, in? A, bin. Alor, nou, bin, nou la fé le fromaz de tèt, nou lé antrinn dégisté. Le boudin, nou la fine préparé. Wi. La, va mank anou koi pou le meni apré, la? Kosa nou sa fé? Nou la pat koshon pou lé fé apré, pou koupé, transhé é... É le palmis, fé kui. Le palmis pou koupé. Le... Palmis pou koupé, mé néna osi le graton de pann. Le graton de pann. Wé. Sa osi, mi aprési. Sa, sé pou lapéro apré. Sa, sé pou lapéritif. Sa, sé lapéritif du matin. Apré, néna lapéritif milié de matiné. Sa la, sé le petit déjeuner. Apré, néna lapéritif, néna le diné. OK, bin, nou néna ankor kan mèm pa mal de travay a fèr, la. Voilà. É bin, an tou ka, félisitasion, in. Té gayar, an plis, konm di Olivier, ti morso zorèy dedan, i krom. Excellent. Bin, la, donn anou kouraz pou travay astèr. Komsa. A, Jessica, ou na kouraz. Tout gro travay, bann la i donn ali pou fé. Kan lézot i préfèr alé zoué, alé pi bann gran lé la, lé zoué sa pou fé la plon. A, Jessica, na kouraz. Tout gro travay, bann la i donn aou pou fé. Kan lézot i préfèr alé zoué, Tandi ke bann gran lé la. Alor, nou dékoup la pat pou le kari. Dakor. Nou sa fé moiyin koup ali in pé o, konmsa, kan ou manz in rondèl, kan ou mèt in rondèl si out zasièt, sé in rondèl, voilà. In bon jaré avèk. In bon jaré, konmsa, i manz in pé. La teknik, sé koi? Sé ke dabor, ou dékoup o kouto é apré a la si, sé sa? Voilà. Nou dékoup o kouto é apré, le zo, nou dékoup a la si. Dakor. Wé. Mé avèk kouto, koupé, gingn pa, la, i sré difisil. Wé, mé li klit. É apré, kan ou manz, parèy, néna tati, voilà, koi. É la si, lé pli... Pou la rosèt, nou sa itiliz inikman le jaré épi la pat. Voilà, bin, nou itiliz lé kat pat. Wi. É apré, le palmis ke nou va alé koupé. É in foi ke lé dékoupé, kosa i fé avèk apré? In foi lé dékoupé, nou mèt ali dan marmit, nou fé bouyir. Fé bouyir in instan. Pou anlèv in ti pé, bin, le dèrnié ti pé de salté ki rès si la pat o ka ou. É pou fé kui, komans kui in ti pé. Apré, la viann, toujour méyèr fé bouyir. Voilà. É apré, nou, bin, nou anvoy ali. Nou anvoy sé zépis. Mé sé in nafèr oblizé fé a dé, sa? Tousèl, in pé konpliké, non? A wi, tousèl, la... Wé, la si, a dé sirtou, wi. Parske fo inn pou tenir la viann é inn pou anvoy ali. A wi, la. La, manz in bon rondèl pat koshon. Bondié la mèt anou si la tèr, mé pa li la fé la mizèr. Bondié la mèt anou si la tèr, la di anou fo viv an Tir le marmit, la pat sanglié, ti, ti, fo pa li bouy tro, an fèt, sé sa? Non, fo pa li kui avan li mèt zépis dedan. Dakor. É zistoman, le bann zépis, sé koi nou itiliz la pou fé le kari? Voilà, la, ou pou fé zoignon, moin mi fé lay, in ti morso zinzanm, in ti pé le tin, in ti pé poiv, in ti pé sèl. Dakor. É ki di kari, bin, i di safran, èske ou mèt safran? Ah, moin mi mèt pa safran dedan. Mèt pa safran? Non, non, pa bezoin de safran. É tomat? Non pli. Poukosa i mèt pa tomat dan kari? Si mèt tomat, sé pi in kari, sé in rougay. Ah bon? Kisa la montr aou fé kui manzé konmsa, Lilian? Moin la apri tousèl, an fin de kont. Ah bon? Moin té vèy in pé fèr, apré, dousman, dousman, moin té, afirmizir, moin té gout in ti pé, gout in ti pé, ziska tan moin trouv, on diré pou moin té bon, é mon kamarad la gouté osi, la trouv bon, apré. É a partir de kèl az ou la komans fé kui manzé? Ah, 20 an a pé pré. Avan, moin té vèy. Out bann, kosa ou yèm bien kuiziné, mis a par le menu ke nou la konvni zordi de fèr, la? La, oubien kari poulé, mi fé kari poulé, mé moin mi yèm fé dan gro marmit, an gro kantité, an fin de kont. Dan ti marmit, moin mi yèm pa fé kari, moin. Oui, mé kan ou fé kui manzé konmsa la, bon, anfin, sé koi ? Sé kan na kamarad, na la fami, kan na kamarad, kan na fami, konmsa, moin. Sinon, madam i fé, sinon. An ti kantité, mi yèm pa tro. É ou manz de tout ? Ah, moin, tout. Vèr, mir, sèk, zone. Laprosh la, le bann zépis lé paré, Lilian. Sé koi le proshin étap la ? Kosa nou sa fé apré, alor ? Voilà, la pat lé bouyi, oui, nou sa lavé. Sa lavé, apré nou fé frir. É apré nou mèt lé zépis dedan. É la, nou pas a la kuison, vréman, le kari, sèt foi, in. La kuison apré, ouais. Bon, alé, le dernié ti morso zoignon. Fé la japonèz. Fé konm ou vé, alé. Vèy doi, par kont. Ouais, ouais. Pa mové. Ah, vien shèrshé. Pa mové, pa mové. Jackie, sé ki ? Ouais, ouais. Jackie, sé moin. Rogard sa. Korèk. Ah, non. Ouais. Anfin, lé zoignon, sa koman, moin ? Mi té pozé trankilman dési mon planèt Namek. Voilà, i mèt in ti pé de rom dedan pou bien miksé le zinzanm é lay. Pou mèt le rom. Bon, bin, pou gingn le ti gou dan le... Osi ? Ouais, konm dan mèt dan le fromaz de tèt, an fin de kont. Ou la noyé ali, ou la, non ? Oui, noyé, mé méyèr. Pou mié miksé, miks pli fin, an fin de kont. Ah bon ? Avèk le rom lé pli fin, la. Ouais, ouais. Sé karé, sé dou. Sé dou. Mi yèm. Ah oui, ah oui, ma fi, mi yèm, sé karé, sé dou. La, nou sa mèt la sos shanpignon pou nou gingn le gou apré. Mi yèm. É kan mi yèm, moin mi di. Zoli, zoli, méshan, méshan. Zoli, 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 méshan, méshan. Zoli, zoli, méshan, méshan. Zoli, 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 méshan, méshan. Oh, I feel good. Banana di sé bisgòt. I fo sa ki asiz de kout. É la nou sava, nou tout ansanm, i fé. Apré pou nou té. Ankor. Apré pou nou té. Apré pou nou té. Sé karé, sé dou. Sé dou. Mi yèm. Ah oui, ah oui, ma fi, mi yèm, sé karé, sé dou. Sé dou. Mi yèm. Ah oui, ah oui, ma fi, mi yèm. É kan mi yèm, moin mi di. Zoli, zoli, méshan, méshan. Nicolas, sa, dan mon manzé, ouais. Sa, sé le bout de la flèr, sé le ti bout tann ke lé ékselan. La, ou na ankor le ti bout ankor méyèr, la. Lé gayar, in ? Sa, oui. Lé fré an plis. Voilà. Lé dé palmis, sé le mèm variété ? Sé koi la diférans ant lé dé, la ? Non. Sa la, sé le palmis zépine. Palmis rouz, an fin de kont. Voilà. Ouais. É sa la, sé le blan. É kèl az néna le bann pié, la ? Non, 10 an, sa. Ouais, 10 an. Ah ouais, 10 an. Donk la, lé bon pou èt kuiziné ? Si, na lontan lé bon, mé... Oui. Na lontan lé bon, mé voilà. Sa, koman i kas konmsa, i trap, i manz tout de suit, alor ? É la, i mèt tout dan le kari, la, oubien zis le talon ? Le talon plis. La, moitié la, la, in ti bout, on lé pa bon, la, an fin de kont. Voilà, ouais. On lé alé in ti pé pli dir. Voilà. É an tèrm de gou, sé koi la diférans ant le palmis blan é le palmis rouz ? Sa la pli sik ke lot, an gro. Kosa i fé ? La, lé bon pou... La, kosa i mank pou fé, la ? Ashayé, mèt dan kari. Non, mé laba, nou sa rafine. Ouais, nou rafine, apré nou mèt dan kari. Ébin, alon travay, alé, astèr. Alon travay. Sé karé, sé dou. Sé dou. Mi yèm. Ah oui, ah oui, ma fi, mi yèm, sé karé, sé dou. Sé dou. Lé gayar, lé délika, sa ke ou lé antrin de fèr, la. Ouais. Ouais. La, ou rod le parti, koman, lé pli tann ? Lé tann, sa lé bon pou mèt dan le kari, an fin de kont. Oui. Kan ou voi i kas bien konmsa, le o, li, na tien in ti bout la dsi, oui, donk in ti morso, lé bon, mé apré, le o, lé pa bon, an fin de kont. Mé mèm a la baz, néna bann ti morso, lé ankor bien tann, la. Oui, oui, sa, sa mi gard, an fin de kont. Sa, parske i fo pa mizé mèt dedan, parske sinon, na moun, i fo mèt dan le sitron, omoin, li rouzi pa, an fin de kont. É ou mèt dan le sitron ou pa, ou ? Mèt pa, nou sa mèt dan marmit tout de suit. Mi voudré mon kor i éksplot, li dépoz. In papiyon konm in lémosion, si zépol, mon talon. Mi voudré mon kor i éksplot, li dépoz. In papiyon, in ti vibrasion, si zépol, mon talon. Oté, bon, Olivier, kosa ou lé antrin de fèr ? Té, bin, nou pèrd pa le tan. Hein ? Lilian la koup in zoli rouèl pou nou. Avèk la viann, nou la désid fé in samoussa la, avèk in ti gou masalé é zoignon vèr tout dedan. Samoussa sanglié. Avèk tomat. Atann, atann, samoussa sanglié, in promièr pou moin. La kalité de la viann lé ékselan, donk. É la téknik pou le pliaz, sé koi, alor ? Ben, le pliaz lé tradisionèl, hein, i fé in pliaz de bor an bor, kom in ti korné, d'in bor a lot. I pèrmèt amoin de fèr in ti korné ke mi pé ranplir de ma fars. In ti kuiyèr, dé, voilà, dé kuiyèr. Mi ramèn sur le bor, mi baskil lot koté. Ou ali ou la, Jackie ? Isi, in ti pé de la kol, mélanz de lo, la farine, é nout ti samoussa lé paré. Le souffle vent si mon peau, qui vit mon race d'endo, dans la vie, dans l'amour, mon esprit i va d'endo. Mi voudré mon kor i explose. Graton de pan, apré nou la fine lavé, la nou mèt ali dan luil, lès ali bouyir tou dousman, li rann son lo, é apré li va frir trankil. Trankilman, pa tro vit. Zépol, mon talon. Mi voudré mon kor i explose. Li dépor. Ok, graton de pan fini. La rat lé o fé, mé gout déza le graton de pan an li mèm. Ou va gouté pou voir. Di amoin kosa ou an pans. Konbien de tan la kui apépré la ? Mèm pa 5 minit, lé asé rapid, hein, i fo li rann son lo. 10 minit, ouais, fo 10, in kar d'èr. 10 minit, in kar d'èr, gran maksimom. É kan ou toush avèk kout kuiyèr konmsa la, ou san la tékstir la shanzé, la, déza lé paré. Voilà. Ou san la tékstir, la, lé kroustiyan, é normalman li devré èt bon. Oh la la. Voilà. Li na in bon gou, hein. La tékstir lé agréab osi, hein. Sa, sé in nafèr fo manz plito sho, bien tièd, sa, hein. Sa sé in nafèr fo manz sho, voilà, sho. Dakor. Lé zafèr parèy in ti lékors, ou gard sa. ? Parti lé bann somé, sapin èk sipré, mon mazinasion li plane kom payanké d'in ranpar. Lès mon kor pouri an flèm, ma touy i vé mor isi mèm, kol d'in trou poison, vié kor d'in latèr fré, pa d'in blan. Nicolas, la boush i rans, kèk sa, hein ? Ah. Mi fé de lo sérié. Alor, moin la gout sèl-la. Alé, sé le, sa sé koi sa ? Sa la sé le rognon. Le rognon. Nou na le rognon, le graton de pan ke nou la gouté talèr la, é nou na la ti viann itilizé pou fé zandouy, ou, voilà, sé la ti viann ki tien in pé tout lé misk dan lé zaba. Rognon lé kosto kan mèm, an gou, hein. Lé in pé pli for. Le rognon, sé le rin, lé in pé pli for an gou. Voilà. É apré, nou na osi, la, nou na le ti morso de la rat, la. La rat ? Ouais. Alé, hein. Voilà. Sa fé lontan moin la pa manz in morso de rat de sanglié. Ba, ékout, ma gouté. Li sé in misk, voilà, li lé pa. Lé bon, lé fondan. La tékstir lé agréab. Ouais. Pi ou la, si sa, néna in ti afèr rouj dési, ou la mèt in afèr an plis la-dsi. Sa sé la toush du chef. Sa sé koi la toush du chef ? Piman sèk. Piman sèk Excel. Piman sèk dési. Ah, voyons. Mari madam la parti bazar. Fo ashté légim, oui, fo la somé. Pri sa lisi. Té Nicolas, banna la fine donn paké anba laba, hein ? Banna la fine donn paké, oui. Oté, zot la bien travayé. Astèr, pou akonpagn le pla Lilian, pou son ti kari pat sanglié la, nou la fé in rougay grin jak. Ou la fine manz sa, ou ? Moin la zamé manzé, moin. Non. Bon, mé moin la fine manz grin jak bouyi, mé rougay, non. Sa sra lokazion, mi fé gout aou sa. Voilà, sa sra lokazion. Ou va voir koman produi la kour. Donk la, mi sa rouv le jak, tir lé gous, ou va èd amoin. Sé bon. Nou va tir lé grin dan lé gous, ke nou va fé bouyir apré. É pandan se tan-la, fodra nou fé griyé dé tomat arbis, hein, nou mèt dési la brèz, nou na in pé zépis pou préparé, zoignon, zinzanm, nout piman lakour, nou kraz tousa é nou va fé nout ti mélanz apré. Nou komans ? Inpékab. Alé, alon. Tizak, tizak boukané, sa mé so gran pla préféré. Tizak, tizak boukané, avèk sa in pla domoun i apresié. É sinon, ou èm bien kuiziné, ou ? Ouais, moin, mi èm bien sa. Mi ador sa, zistoman. Fé la kuizine. É apré, mi èm fé la kuizine, mé pran mon tan sirtou pou fé. Ah ben. Voilà. Si ou té travay dan in réstoran, i fo alé tro vit, alor. Pétèt pa, mé mi èm apresié, tu vois, kan ou fé la kuizine, ou fé out zépis, le tan le kari i kui, ouais, mi èm, voilà, fo apresié, koi. É kosa ou fé isi la, pou la fami la, oubien pou lé dalon pétèt ? Pou lé dalon, pli souvan. Ouais. Mé mi fé tout. An fèt, la plipar du tan, pou pa dir tout le tan, la plipar du tan, kan nou sort an piknik ou nou sort vréman dalon, anfin, sé 90% dé ka, sé moin le kuisto, koi. Dakor. Voilà. É la, kari péi, kari, pla métro, kosa ou fé ? Non, kari péi, sirtou. Ouais. É sé koi out viann préféré ? Mé ouais, bin, isi, na sanglié, èske sé sa oubien sé... Ma viann préféré, amoin, sé le bèf. Ah. Ah ouais. Apré, mi manz de tou, hein. Moin, mi di, tank moin rouv la marmit, lé zoli é i san bon, moin, mi gout. É le bèf, kosa ou fé ? La kot de bèf ? Le bèf, nou fé plis an stèk, sirtou. Ouais. Stèk. Apré, bèf karot, lé kot, par égzanp, lé kot pomdetèr, karot, sa osi, lé tré bon. Bon, nou la biento fini d'ékosé tout lé grin jak, mé mi va alé fé bouyi lé grin. É mi va donn aou pou fé griyé pou moin lé tomat arbis. Inpékab. Sa mèm son gran pla préféré. Tizar, tizar boukané. Apèl sa gran pla demoun i aprésié. É dous soi la mèm madam la kriyé. Amenn la vann Si ou pé konkas lonion pou moin, an gro, nou va mèt tout dan in marmit, insi ke le tomat arbis, tomat arbis, ke ou fann, ou rékipèr tout la pilp pou moin. Pandan se tan-la, moin, mi sé krazé piman lakour. Piman lakour, oui. Zoli, hein ? Alor, in dizèn de grin piman, in morso de zinzanm, in pé de sèl. Mé not konbava, mé mi va rapé a la fin desi. Ouais. Épis, zépis, osi boukané. Pikan sa done, madam va mélanzé. Tizar, tizar boukané. Mi vien krazé mon zépis o pilon la, donk le zinzanm avèk le piman. Mi sa kontinié kraz mon grin jak o pilon. O pilon. Nou sa réini tout sa dan nout marmit. É apré, nou va fini ali o miksèr. In tré d'luil dedan pou donn, pou fé resort lé savèr. Ouais. É nou va rap le konbava. Bon, la, i san déza tré bon. Moin la miksé in parti. Mi razout a ma tékstir, a ma préparasion de baz, pou done la tékstir zis ke mi voudré fé aprésié aou. É mi éspèr ke banna osi va émé. Alor la, li lé lézèrman pateu, mé avèk dé ti morso, tu vois. Alor, li na, li na in mélanz de tékstir, ouais, li lé... Voilà, zistoman, la, li lé in pé pateu é li na dé ti mark andan. Li na dé ti mark andan. Ouais, ouais, di amoin. Bin, mi fé gout aou, va di amoin. Alé. Ékselan. Asézonman, le sèl ? Tout est bon. É konbava, on retrouv ali ou pa ? Le konbava, lézèrman, lézèrman. Pétèt i fo remèt in ti pé. On va remettre un petit peu. Voilà. É apré, la tékstir, tout, in ti pé pateu, mé le tomat arbis, i kas se pateu-la. É moin, sak mi èm bien, sé retrouv la sansasion du ti bout zoignon k'ou mash, i fé pansé vréman lé rougay. Anfin, moin, sak i fé pans amoin, sé le rougay brinzèl lontan, kan té fé a la fourshèt, dan lasièt, vréman, apré ou té ash out zoignon, ou té fé tout, é sa té ékselan. Moin, fransheman, mi adèr. Sa, sé lanbians kréol, in lanbians sou tol. Lamour dan kèr de nou, sé la, oui, nou lé fièr. Lanbians kréol, nou aport la salèr. Dan kèr nou bann frèr, san oublié nou bann sèr. Sa, amoin kraz mon somèy gras matiné, samdi matin. Toudinkou, la dan lé dram, na la mizik. Ékout, bin, nou la bien travay. Anfin, zot la bien travay sirtou. Ah, ou sé dan la min. Félisitasion, hein. Lé zépis, lé zoignon la ashé, ou té, par kont. Hein. Té bien ashé, hein. Ah, sé... Té bien ashé, hein. Ah oui, on diré na lontan ou fé sa, par kont. Ou té lé bon, ou la pa mèt safran dedan, mé on diré la koulèr, an fèt, pou moin, lé konmsi lavé safran. Non, la koulèr, sé koman moin té di aou, lès marmit déboushé. Ouais. Lès marmit déboushé, pran la sos, aroz le kari, ou. La viann la, lé tan manièr, ansanm le ti morso palmis, koman ou trouv, Olivier ? Bien, le palmis, lé délikatman sikré, sa i fonn. É rogard sa, Jacky. Rogard, lans koman i sort dedan. Tousèl. Sa. Bravo, hein, félisitasion. Bravo pou la kalité zot élvaz. É bravo pou se kou d'min an kuizine. Ah ben, mèrsi. Koman i lé zafèr, Nicolas ? An sik, siro de mièl. Ah, oui. Kan zot i vé. Ah, mé ou konpran la pat la. Mé ou pran vréman la pat, ouais ? Ah, moin, sé la pat, sé le, si moin manz la pat sanglié, koshon, mi koné pa moin. Ouais. Si moin manz le morso, le zong, sé manz dan le kaka, si moin pa gingn sa la, mi kont pa moin manz la pat. Sa, sé lanbians kréol, in lanbians sou tol. Lamour donn kèr, de tout sé kari nou lé fièr. Lanbians kréol, nou aport la salèr, donn kèr nou. É nou la vréman régal anou. Alon fé plézir banna avèk in ti toush sikré astèr. Alon. Ou koné, nou pèrd pa le tan. Ou la vi, lavé samoussa té bien kroustiyan. Ben, mi va itilizé la fèy de brik la, pou nou fé in ti milfèy avèk lé frui de la kour. Donk, banane la kour, zanana la kour, é nou na dé mang pou fé in kouli. Ouais. Donk, mi va donn aou pou éplush lé mang, nou va koup an gro kartié, nou va mèt dan la marmit é i va kui avèk in ti pé de sik, in ti pé dolo. É in ti kou de miksèr, nou nora in bon ti kouli. Pandan se tan la, mi va koup toujour lé zananas. É tousa la, nou va plantsh ali, ananas é banane, la, isi sur la plancha, avèk in ti pé de bèr, in ti pé de sik, nou va karamélizé ali. In ti gourmandiz. Voilà. Bon, Nicolas, astèr la, mi sa donn ali in gayar savèr avèk in bon ti rom blan. Mé si ou néna in ti flam la, lé gayar, ou va gingn flanb ali pou moin. La flanb ali. Bien kréol, i plèr lé zié fèrmé. Konpran pa kan dé moun i di ke nou lé fransé. Moin na in fami an Frans, i atourn biento. Parske dé moun la Frans i apèl azot sal négro. Domin, kan kok sa fini shanté, si ou vé noté, ou nou va koz in pé. De tout fason, sat midi, i sèrvra pa rien. Ou va dir amoin sé la vi, ou va dir amoin sé le déstin. Kan moin lété pti, mon papa. Nout bann frui la fine bien karamélizé. Le ti kouli lé parfé. Lé parfé. Alon fé in drésaz. Ou va mèt zis in kuiyèr dan lasièt. Vas-y, ou pé fé an mèm tan. Pran in kuiyèr de kouli bien raz. Voilà. Ou étal ali apré avèk le do de la kuiyèr. Konmsa. Génial, inpékab. Ou pran in fèy de brik. Ou mèt sur le koté. Ou mèt sur in koté. Voilà. É moin, mi garni avèk lananas. É konm a la fason d'in milfèy, mi rovien avèk in ot fèy. Pou sèt foi si, plasé lé banane karamélizé osi. Ti banane mignonne de ton exploitation la. Mi mèt la ti fèy de brik pou fini. In ti toush avèk du sucre glace. Mi tap délikatman o desi. Mi mèt in ti flèr galabèr ke lé komestib. É pou fini, in ti toush de krèm frèsh, zis pou la dékorasion. Voilà. Nou fini sa, génial. Super joli. Mignon, hein ? Ah oui, super joli. Mé Robinson Crusoé, tout sa la, la fini ékri. Alon rod sa, i lé le pti paradi. Domin, nou va mont dan lé o. É domin... Oté, ben, nou la bien manzé. Nou fini lé zafèr avèk in bèl dousèr, in joli désèr. Olivier, kosa ou la préparé alor ? Mé la, ou na in milfèy, ananas é banane mignonne, sur in kouli de mang. Mang José. Très agréable, un petit peu d'acidité, un peu de douceur. Et puis l'aspect croustillant. C'est quoi ça ? C'est de la feuille, la pâte quoi ça ? Ouais, la feuille de brique, la pâte de samoussa. Ah, la feuille de brique. Voilà. Té, lé gayar, hein ? Toute croustillante. Lé bien fré, bien sikré. Koman ou trouv alor, Nicolas ? Ki donn dé... I ramèn in pé de dousèr apré se repa bien kopié. Ah oui. La, mi pans ke sé égzaktoman sak i falé, hein. Voilà. É le bann zanana i sort dan la kour. Lé banane i sort dan la kour. Dan la kour. Travay avèk lé produi néna par isi mèm, hein. Bien fré. La tèr sé lanfèr, mon Dié Seigneur, ousa nou sava ? Gayar, hein, pou réisi la kuizine kréol, nou la bezoin de bon zingrédian, de bon zépis, mé osi de bon produi du terroir, konm banna i fé isi. Mersi Lilian, mersi Nicolas é mersi Marose pou zot akèy. É mersi lo bann kamarad pou se gayar lantouraz Pintad. Lamitié, sa lé inportan, é sé sa osi le gou mon péi. Nou retrouv. Gard sa. On diré li pèt ankor in ti pé. Pourtan, lé bizar, parske sé graton lapin. Li pèt ankor. Li pèt pa. Ah oui. Graton lapin, li pèt. Graton lapin, li pèt. Jeu de mots. Lapin, li pèt. Alé, vien, pran in bout. Ah. Gayar, hein ? Sé bon, ouais.